Март 6 лунсянь 11 лунӧдз Свердловскӧй областись Верхняя Пышма карын самбо сьӧрті чулӧтчис Россиялӧн чемпионат. Бур результатӧн сы вылын выступитіс Кудымкарись мирлӧн кык пырся чемпион Игорь Беглеров. Российскӧй Федерациялӧн 76, 76 субъектісь 272, 272 самбо сьӧрті спортсмен пессисӧ самбо сьӧрті Россиялӧн чемпионат вылын. Нія вӧлісӧ торйӧтӧмӧсь ӧкмыс весовӧй категория сьӧрті. Вермӧм понда Игорьлӧ коліс пессьыны вит пырся. Первую боролся там с алтайцем, вторую... Ну, я говорил уже про это. Да, вторую, получается, боролся с Саратова, там парень, ну, Приволжский федеральный округ. Третью — с Республика Тыва. Четвёртая — Свердловская область, Верхняя Пышма. И в финале вот Краснодарский край, город Армавир. Вася Караулов. Это у нас получился прошлогодний чемпионат. Вот мы с ним в финале встретились, с этим парнем. В том году я его выиграл, вот в этом году проиграл. Могӧн вӧлі медодзза места босьтӧм, шуис Игорьлӧн тренер Василий Никитин. Эта могсӧ уна мый вермис дзугны. Дзир неважын, кольӧм годлӧн ноябрь месяцӧ, Игорь мӧдік пырся лоис мирлӧн чемпионӧн и сэксянь эз на ешты шоччисьны. Я очень доволен результатом, потому что Игорь держал вес 6 килограмм. Это тяжело. Вы же видите, он стройный, там ещё что, у него лишнего-то ничего нету. Но тем не менее, вот, может, и это послужило тому, что, ну, устал, не получилось. Не получилось в этом году, на будущий год получится. И по результатам занятого места он будет принимать участие в чемпионате Европы, который состоится в мае этого года в Бухаресте, Румыния. Василий Никитин быдтіс спортлісь куим заслуженнӧй мастерӧс. И эта вылын сувтчыны оз мӧд. Ӧні сылӧн шӧр мог — нуӧтны одзланься удж, медбы Игорь лоис мирын медбурӧн куимӧт пырся.